नमस्कार। कार्यक्रम खट्टियां-मिट्ठियां गल्लां च थुआढ़ा स्वागत ऐ। कार्यक्रम खट्टियां-मिट्ठियां जेह्ड़ियां गल्लां जेह्ड़ा प्रोग्राम शुरू कीता गेआ ऐ, इस च अस जेह्ड़ा इक विशे चुनने आं ते ओह्दे उप्पर जेह्ड़े चर्चा करने आं। ते अज्ज दा विशे ऐ जेह्ड़ा परानी पैंशन। परानी पैंशन गी लेइयै जेह्ड़ा मुलाजम जेह्ड़े इकजुट जेह्ड़े होई गे न ते 1 जनवरी गी इʼनें जेह्ड़ा काला दिवस मनाने दी त्यारी कीती ऐ। ते एह्दे उप्पर चर्चा करङन मेरे सैह्‌योगी शम्मी दमीर होर। शम्मी जी, थुआढ़ा केह् आखना ऐ? सभनें तो पैह्ले गुलिस्तान डोगरी चैनल दिक्खने आह्ले सारे दर्शकें गी जै डुग्गर, जै डोगरी ते जै भारत। होर दविंदर जी, तुसें गी बी जै डुग्गर। खास तौर पर तुस बड़े-बड़े अच्छे जेह्ड़े विशे लेइयै आंदे ओ, जेह्ड़े कि आम साढ़े दर्शकें कन्नै, आम जनता कन्नै जेह्ड़े ओह् कनेक्टिविट होंदे न, ओह् तुस विशे लेई आंदे तां कि साढ़ी जनता जेह्ड़ी ऐ साढ़े कन्नै इस करियै जुड़दी ऐ। सभनें तो बड्डी गल्ल एह् ऐ कि परानी पैंशन जिसी अस आखने आं लागू करना। दिक्खो दविंदर जी, भारत देश कोई लौह्का देश निं ऐ, इक प्रांत निं ऐ, इक निक्की UT निं ऐ, इक निक्की स्टेट निं ऐ, पूरा भारत, जेह्दे बिच दुनिया दे 56 देश लौह्के-लौह्के समाई जंदे न। फिर उत्थै निक्की-निक्की त्रुटियां दिक्खो, इस करियै एह् त्रुटियां जे कि इक-इक निक्की-निक्कियां किन्नियां स्टेटां साढ़ियां, कोई 27 स्टेटां विद UT मलाई-मलोइयै, ते उʼनेंगी इक साथ, अज्ज इक घर च चार बच्चे होंदे न, पंज बच्चे होंदे न जेकर, ते उʼनेंगी बी बब्ब इक कन्नै लेइयै निं चली सकदा, की जे बड़ियां मजबूरियां इक होंदियां। फ्ही इक देश गी कट्ठा रक्खना, उʼनेंगी कट्ठा चलाना, फिर देश दे हर जेह्ड़ा शैह्‌री ऐ उसी हर चीज चाहिदी, यानी कि हॉस्पिटल बी चाहिदा, ओह्दे च इलाज बी मुफ्त चाहिदा, ठीक ऐ। बिल्कुल। फिर LIC बी चाहिदी ऐ, LIC दी किश्त बी निं देनी ऐ ते LIC चाहिदी ऐ। ओह् बी प्रधानमंत्री होरें पूरी करी दित्ती कि तुस 1 रपेआ रोज दा जां 1 रपेआ म्हीना देओ ते तुंʼदी इंश्योरेंस, एक्सीडेंट ते डेथ दी इंश्योरेंस 2 लक्ख रपेआ। पैह्ले किन्ने पैहे देने पौंदे हे। फ्ही आई जाचै, जेकर असें सड़कां, रोड बधिया चाहिदे, पानी, बिजली दी स्हूलत चाहिदी, ते दविंदर जी, एह् चीजां, एह् उप्परों टपकदियां निं हैन, एह्दे आस्तै पैहा कट्ठा कीता जंदा। पैहा कौन कट्ठा करदा? टैक्स पेयर जेह्ड़े दिंदे न साढ़े देशा दे, अस उʼनेंगी सलूट करने आं। ओह् म्हेशा टैक्स दिंदे न, पर उʼनें हिंदुस्तान दे खलाफ कदें कोई प्रोपोगंडा निं कीता, कदें प्रोटेस्ट निं कीता एहो जेहा कि जेह्दे च उʼनेंगी बी डिमांड, हालांकि ओह् हकदार न दविंदर जी, टैक्स पे करदे न। साढ़े हिंदुस्तानियें दे किन्ना, मतलब, खर्चा जेह्ड़ा होंदा ऐ, टैक्स पे दी बजह कन्नै होंदा ऐ। फिर नमीं-नमियां फैक्टरियां, नमें-नमें उद्योग लग्गने बड़े जरूरी न। हून गल्ल करचै, जे जिʼयां तुसें आखेआ कि किश परानी पैंशन लागू होना, जिʼयां हिमाचल च कांग्रेस ने इक ओह् दित्ता नारा, ते चलो हून अग्गें ओह् पता लग्गग, जेह्दा खर्चा दविंदर जी लक्खें च नेईं, करोड़ें च नेईं ऐ, अरबें च होंदा साल्लै दा खर्चा। जेह्ड़ी परानी पैंशनां दिक्खो, जेह्ड़े कि प्राइवेट मुलाजम अस लोक आं, अस लोक किन्ने शैल तरीके कन्नै कम्म करा दे आं, चला दे आं। साढ़े बी जेह्ड़े MD न, इत्थै दे मालिक न, ओह् असेंगी बी हर स्हूलत दिंदे न। पर पैंशनां जेकर प्राइवेट कंपनी आह्ले अपनी इन्ने अच्छे मुलाजमें गी रक्खा दे न, ते सरकारी बी रक्खा दे न। ते हून आई गेई गल्ल पैंशनें दी। ठीक ऐ, इक टाइम हा, पर हून जेकर आई ना गल्ल उʼऐ कि हर नौजवान फिर सरकारी नौकरी दी तरफ इस करियै नठदा कि उत्थै एहो जेहियां किश खामखा, जिसी अस आखदे आं, फैसिलिटियां दित्ती गेदियां न। हून जिʼयां ओह् प्रोटेस्ट करा दे न, ते फ्ही ओह् उंʼदा बी सोचन, जेह्ड़े लोक प्राइवेट न, जेह्ड़े लोक सरकारी मुलाजम नेईं न, जिʼनेंगी पैंशनां नेईं मिलदियां, फिर उʼनें केह्ड़ी चीजें तो वंचित होई जाना। जिʼयां मैडिकल तो वंचित होई जाना, बड्डे-बड्डे एम्स तो वंचित होई जाना, रोडें तो वंचित होई जाना। इस करियै आखदे कि ठीक ऐ, सरकार शा किश मंगो, मगर बिचला रस्ता होना चाहिदा कि हां जी, एह् इन्ना कुछ होना चाहिदा। जिʼयां तुस आखा दे ओ जी, परानियां पैंशनां लागू करियै ते हिंदुस्तान उप्पर तुस भार पागे ओ, ते एह् गल्ल चंगी नेईं ऐ। अग्गें गै जेह्ड़ियां मुफ्त च जेह्ड़ियां चीजां, बस्तां जेह्ड़ियां बंडियां जा करदियां न, ते औने आह्ले टाइम च जेह्ड़ा मुफ्त जेह्ड़ा बंडेआ जा करदा, ओह् बी कुतै ना कुतै जेह्ड़ा साढ़े भारत देश आस्तै जेह्ड़ा औने आह्ले बʼरें च जेह्ड़ा मुसीबत खड़ेरी करी सकदा ऐ। बिल्कुल। और दूई बक्खी शम्मी जी, अगर गल्ल करचै, एह् जेह्ड़ा चुनांऽ दे दौरान जेह्ड़े चुनावी मुद्दे, जां इʼयां आखी सकदे तुस, चुनावी जेह्ड़ा लालीपॉप उस दौरान जेह्ड़ा दित्ता जंदा ऐ नेताएं पासेआ, ते अस थुआढ़ी एह्की मंगां पूरी करगे, मुफ्त एह् तुसेंगी देगे, मुफ्त एह् देगे, ते मुफ्त दिक्खियै लोक त्रुट्टी पौंदे। दिक्खो ते जेल्लै मुफ्त दी गल्ल औंदी ऐ ते सरकार बनदी ऐ, क्या ओह् सरकार आस्तै मुसीबत निं बनदी? बिल्कुल। जेह्ड़ी अगर कोई राज्य दी सरकार बनदी ऐ जां फ्ही ओह्दे बाद राज्य दी सरकार बनदी ऐ ते केंद्र सरकार आस्तै ओह् इक बड्डी मुसीबत जेह्ड़ी बनियै सामनै औंदी ऐ। दिक्खो दविंदर जी, पैह्ले इक गल्ल बक्खरी होंदी ही कि लोकें गी पता नेईं लगदा। अजकल हर इक दे हत्थै च कैमरा ऐ, हर इक दे हत्थै च मोबाइल ऐ, ते सोशल मीडिया दा जमाना ऐ, ते लोक बड़ी बड़ी चन्ने चन्ने उप्पर जाइयै लोक जगह खरीदा दे न। ते साढ़ी सोच हल्ले बी उत्थै त्रुट्टी बाजी ऐ कि असेंगी ओह् पिंशनां चाही दियां जी, ओह् कम्म कीता ते तुस रिटायर होई गे, ते भाई पिछला पैहा शैहा जो ऐ मिले। और अस लोक बी ते कम्म करा दे आं भाई। हैं, असें उʼऐ डिपैंड आं कि पीएफ जेह्ड़ा कटौंदा साढ़ा, हैं, ओह्दे उप्पर जो मिलग, अस ओह्दे च बी खुश आं। कि खुश रक्खो, की जे पैह्ला साढ़ा हिंदुस्तान, भारत, इंडिया, फ्ही साढ़ियां फैसिलिटियां, फिर साढ़ियां जेह्ड़ियां खामखा दियां जेह्ड़ियां इʼयां आखदे ना, स्वाद लाए दे। जिʼयां अस गल्ल करचै दविंदर जी, जेकर साढ़े कुसै दे घर कोई परौह्ना आंदा हा ना, ते ओह् परौह्ना आंदा हा ते अस दौड़ी जंदे हे कुतै पकौड़े जां समोसा लैने गी। रपेऽ दा, 2 रपेऽ दा, 5 रपेऽ दा समोसा। हून समोसा बेशक 12 रपेऽ दा, 15 रपेऽ दा, पर हून पिज्जा, मोमो, नूडल, खामखा दी असें आपूं खर्चे बनाई ले। मैंह्गाई पैह्ले ही, हून मैंह्गाई कुछ निं। हून थुआढ़े हत्थै च हर चीज ऐ। जेकर तुंʼदे कोल 50-50 ज्हार रपेऽ दे मोबाइल न, ते फिर तुस आखो जी असेंगी एह् बी चाहिदा, ओह् बी चाहिदा मुफ्त बिच। ते फिर एह् ते दिक्खो, मुफ्त की ऐ? हून जे तुसें पैह्ले इक अस गल्ल करदे हे, जिसलै असें फोन करना ना, 3 रपेऽ 20 पैहे कन्नै पैह्ली काल चलनी ते फिर सकिंटें दे पैहे चढ़दे हे। हून ते फ्री कालां, लगे रʼवो इंडिया, हैं, जिसलै मर्जी। ते इस करियै आखदे कि ऐसा स्टैप चुक्को, ऐसी गैऽ पुट्टो कि थुआढ़ा बी नुकसान निं होए, भारत दा बी नुकसान निं होए ते आम हिंदुस्तानी दा नुकसान बी निं होए। एह् जेह्ड़ी पिंशन ऐ ना, जेह्ड़ी तुस आखा दे ओ, जेह्ड़ी पिछली, ते एह् भारत आस्तै ठीक निं ऐ दविंदर जी। मेरी सोच ऐ, मेरी अपनी सोच ऐ। अस कुसै उप्पर निं पांदे एह् ऐ। अपनी सोच कुसै उप्पर थोपी निं सकदे। थोपी निं सकदे ऐ। कि इक हिंदुस्तानी होने दे नाते मेरी सोच ऐ, एह् जेह्ड़ी पिंशन ते एह् साढ़े देश गी कंगाल करी ओड़ग। अस कुसै योग्य निं रौह्गे। एह् चेता रक्खेओ, अज्ज तुस थोह्ड़े हुलबुले च आइयै ते एह् हिंदुस्तान दे प्रति तुस विरोध प्रदर्शन करगे ओ ना, ते आने आह्ले दिनें च तुसें तरसना, तुसें पछताना, क्यों जी हिंदुस्तान बड़ी मुसीबत च उठी आना। अग्गें कोरोना दे बिच इक जेह्ड़े ओह् इक साल साढ़ा, अस 50 साल पिच्छे होई गे आं। दिक्खो पूरे देश, दुनिया च केह्ड़े केह्ड़े देश न, ओह् तबाह् होई गे न, पर साढ़े देश ने हल्ले तक हिम्मत रक्खी दी ऐ। ओह्दे कारण एह् ऐ कि साढ़े हर हिंदुस्तानी ने ओह्दे च हत्थ बटाए दा ते साढ़ी सरकारां ओह्दे च कम्म करा दियां न। ते जेकर तुस इक्कले स्टैप चुकगे ओ हिंदुस्तान दे खलाफ, ते फ्ही तुसेंगी हिंदुस्तानी माफ निं लगे करन। परानी पेंशन स्कीम गी लेइयै जिʼयां मुलाजमें मीटिंग बी कीती ऐ, अज्ज उधमपुर च बी मीटिंग होई ते ज्वाइंट एक्शन कमेटी दी गल्ल करचै, उʼनें बी जेह्ड़ी मीटिंग कीती ऐ ते 1 जनवरी गी जेह्ड़ा एह् काला दिवस उʼनें मनाने दा जेह्ड़ी इक घोशना कीती ऐ कि अगर मंगां नेईं मन्नियां गेइयां तां ओह् जेह्ड़ा काला दिवस मनाने दी योजना, जेह्ड़ी स्कीम जेह्ड़ी बना करदे न। अगर ओह् एह् मीटिंग कीती ऐ, होई सकदा उंʼदियां किश मंगां होन। ते हून एह् जायज़ मंगां न जां नाजायज़ मंगां न, एह् औने आह्ला टाइम गै पता लग्गग। ते जिʼयां ओह् प्रदर्शन करङन जां काला दिवस मनाङन, ओह्दे उप्पर सरकार केह् एक्शन लैंदी ऐ, केह् फैसला लैंदी ऐ, एह् असेंगी औने आह्ले दिनें च लब्भना। दविंदर जी, जल्द जल्द में इक गल्ल होर आखां। हून दुनिया बड़ी समझदार, बड़ी पढ़ी लिखी होई गेदी ऐ। एह् जेह्ड़े जिʼयां एह् आखा दे न परानी पेंशन, ते इʼनें केई लोक जेह्ड़े प्राइवेटेशन न, जिʼनें सरकारी नौकरियां नेईं हैन, प्राइवेटेशन कम्म करा दे, जां दुकानदार ऐ, जां बिजनेसमैन ऐ, जां टैक्स पे करदे न, उʼनें बी अग्गें आई जाना इंʼदे खलाफ। उʼनें आखना, "भाई, अस हिंदुस्तान गी टैक्स दिंदे आं, हिंदुस्तान गी उच्चा करने आस्तै, ते तुस एह्कड़ियां फैसिलिटियां करियै साढ़े हिंदुस्तान गी तबाह् करा दे ओ।" ते एह् मिगी लगदा कुतै बरोधाभास निं होई जाए आपस च। आत्मनिर्भर भारत उप्पर किन्ना असर पौग? की जे इक बक्खी सरकार जेह्ड़ा युवाएं गी अपने पैरें पर खड़ेरने दी बक्खी कोशिश करा करदी ऐ, दूई बक्खी परानी पेंशन लॉलीपॉप होआ। दूई बक्खी परानी पेंशन ब्हाली दी मंग करा करदे न। ते युवा जेह्ड़ा इक जेह्ड़ा प्राइवेट अपने कम्मै बक्खी जेह्ड़ा बाद्धा करदा हा, ओह् दोबारा क्या लगदा कि नौकरियें आह्ली बक्खी टुरग? दिक्खो, नौकरी बक्खी उʼऐ गल्ल होई ना। फ्ही जिसलै एह्कड़ियां फैसिलिटियां थ्होनगियां ते फ्ही लोकें केह् जरूरत ऐ लोन लेइयै अपने बिजनेस खोलने, अपनियां प्राइवेट नौकरियां खोलने? फिर प्राइवेट नौकरियें गी ते बिजनेसमैनें गी ताला लाई देओ ते फिर इʼनें सरकारी मुलाजमें गी आखो, "तुस सांभो हिंदुस्तान।" एह् जेह्ड़े स्ट्राइक करने आह्ले सरकारी मुलाजम गलत नेईं ऐ, की जे जेह्ड़े एह् मुलाजम, जेह्ड़े एह् पुट्ठियां, जिसी अस, मेरी सोच, में अपनी सोच आखा, में अपने चैनल दी सोच निं आखा दा, मेरी सोच ऐ कि में इक हिंदुस्तानी होने दे नाते एह् सोच दस्सा दा आं कि एह् जेह्ड़ी सोच ऐ, एह् ठीक नेईं ऐ। की जे दिक्खी लैओ, हून एह् अज्ज कांग्रेस ने इत्थै हिमाचल च एह् कीता, जिसलै पूरी होग, कुत्थुआं पैसा आग? अगर ओह् लग्गग लोकें गी कि ठीक आ, उʼनें ठीक कीता, ठीक जगह पैसा आए दा, उत्थै हर चीज दी फैसिलिटी बी मिला दी ऐ, प्हाड़ बी खुश न ते सड़कां बी खुश न ते गड्डियां बी ठीक न ते सब कुछ ठीक ऐ, ते फिर एह् पुल शुल जेह्ड़े बना दे न, एह् सब कुछ इत्थै गै रेही जाना। ते फिर एह् परानी जेह्ड़ी पेंशन ऐ ना, इʼयै चलनी ऐ। ते फिर जेह्ड़े टैक्स पे न, ते उʼनें बी आना जी, साढ़ी पे, टैक्स जेह्ड़ी ऐ, असें बी देओ एह्कड़ियां-एह्कड़ियां फैसिलिटियां। बिल्कुल, जेह्ड़ा पंजाब दी गल्ल करचै, तां पंजाब च बी जेह्ड़ा सरकार बनने शा पैह्लें पार्टी पासेआ केई वादे जेह्ड़े कीते गे हे, भई अस, उʼनें दस्सेआ हा, गिनियै दस्सेआ हा कि इस थां पैसा औना, किश इत्थां पैसा औना, किश इत्थां पैसा औना। असें पंजाब चा गै पैसा जेह्ड़ा जनरेट जेह्ड़ा करी लैना। जिसलै सरकार बनी, ओह्दे बाद जेह्ड़े मुक्खमंत्री हे उत्थां दा, तुसें बी दिक्खेआ होना, सोशल मीडिया च, खबरें च बी दिक्खेआ होना, ओह्दे बाद ओह् केंद्र सरकार च पुज्जी गे, केंद्र सरकार कोल, यानी कि प्रधानमंत्री होरें गी उʼनें अपील कीती ऐ कि असेंगी एह् जेह्ड़ा करोड़ें च जेह्ड़ा एह् पैसा दित्ता जा ते पंजाब जेह्ड़ा। नेईं, दविंदर जी, ओह् थुआढ़ी एह्दे गल्ल उप्पर। जेह्ड़ा दित्ता जा ते अग्गें उʼनें पैह्लें जेह्ड़ा जनरेट करने दी गल्ल कीती गेई ही ते असें इत्थां, उʼनें चुनावी वादे जेह्ड़े पैह्लें हे, ओह् बाद च जेह्ड़े बी केंद्र सरकार उप्पर जाइयै जेह्ड़े मुक्की गे, केंद्र सरकार उप्पर जाइयै ओह्, दविंदर जी, निर्भर होई गे। थुआढ़ी गल्ल गी में अग्गें बधाना, गल्ल माड़ी निं ऐ कि मुक्खमंत्री गी प्राइम मिनिस्टर कोल जां भारत दी जेह्ड़ी सरकार ऐ, ओह्दे कोल जाइयै मंगां अपनियां मंगनियां चाहिदियां, असें एह् करना, पर जेह्ड़ियां जैनुअन। हून तुसें कुसै गी धोखे च रक्खेआ ते अस तुसें गी जी एह् देगे, ओह् देगे, उʼनें पैह्लें क्लियर कीता, कुत्थों देगे? तुसें पैह्लें दस्सेआ कि एह् उʼनें जेह्ड़ी गल्ल जेह्ड़ा पूरा ब्यौरा 10 रपेऽ दित्ता हा, भई असें इत्थां पैसा औना, इत्थां पैसा औना। जी, हून में गल्ल करना, में 10 रपेऽ देगा, एह् 10 रपेऽ कुत्थों देगा? एह् 10 रपेऽ देगा, में 1 रपेऽ उत्थों लेआगा, 1 रपेऽ उत्थों लेआगा। फिर ओह् ना उत्थों 1 रपेआ, ना कोई, में दविंदर हुंदे कोल आया, "दविंदर जी, तुस मिगी देओ 15 रपेऽ, में अपने उʼनेंगी 10 रपेऽ बंडने।" फिर में तुंʼदे कोल किन्नी देर 15 रपेऽ लैंदा रौह्गा ते किन्नी देर बंडदा रौह्गा? इस करियै प्लीज, में हत्थ जोड़ियै अपने हिंदुस्तानियें, अपने भारतवासियें, खास तौर अपने डुग्गर वासियें गी बेनती करना कि नेहा गैह् निं पुट्टेओ कि कल गी तुसें गी पछताना पे कि हिंदुस्तान फ्ही 10 सालें जां 50 सालें पिच्छें होई जा। अग्गें कोरोना दी मार कन्नै मसां-मसां उब्भरेआ। एह् जेह्ड़े तुस प्रोटेस्ट जेह्ड़े सोचा दे ओ, इʼनें उप्पर थोह्ड़ा जेहा सोचो, ऐज़ ए हिंदुस्तानी। ते एह्दे कन्नै गै हून असेंगी जेह्ड़ा देओ इजाजत, कल कोई होर विशे लेइयै थुआढ़े सामनै जेह्ड़ा हाजर होगे। जय डुग्गर, जय डोगरी, जय भारत।